حاجی برو جلو! حاجی! حاجی برو جلو! برو تمہارا قیامتی ماشین برو! آرام سے۔ چورے آیا ہاں، چوٹاں پران میں چورے نے گاڑی پر۔ ہم وار کے نے کوئی صاحب رد بھی۔ یہ نہیں، آج آ گاڑی چوٹ کے آئے چوٹی پران۔ برو، برو۔ برو، برو۔ برو، برو، بوشت۔ بابا، تیرے اے تلارا کن، تیرے آ تلارا کن، ادا وات کر، بوشی اشارہ کن۔ برو۔ گاڑی چوٹ مکا، سیدھا برو۔ یکیں تیرے آ تلارا جا، یا تیرے اے تلارا۔ سیدھا، سیدھا۔ چال مجن، چال مجن۔ چال مجن، برو، برو، برو۔ اے، شکل بنائے تو۔ مار کے باس داؤد کو ٹی وی یہ غیر تو۔ اوئے لوکان کلونڈے، اے کور۔ صحیح دوپا۔ صحیح بات۔ صحیح بات۔ یہ شو۔ یہ شو۔ ارے والا جواب آئی دے، پیش کرا۔ برو، برو، برو۔ برے نی، کیا داشتا؟ نی، بان پہ بان تنگا چیا کہ جاگا چو سجے نے گار کرے، چوٹے انسان مردمے۔ سجے را ٹریفک سے داشتے۔ سعدی بره، هنیزام، سعدی بره. باری یارا، باری۔ از این طرف بیا، از این طرف. همین آدمی که، همین که دوست، همین پول نمیده. حالت همین ترافیک میکنه، چرا ترافیک میکنه؟ پولا نمیده و ترافیک میکنه.